Ka Dorbar Shnong Tuber Kmai Shnong, East Jaintia Hills District, mynta ka sngi 10 tarik u Kyllalyngkot, ki la pynlong ia ka jingiamih paidbah bad iaid rally, naduh ka por 8 baje mynstep, na madan Yurim Khliehpynthor, haduh lai shi kynda Tuber Kmai Shnong, shi bynta ban pynrem jur ia ka jingleh runar u Training Phawa, u ba la nud ban pynmynsaw wat ia ki nongialam jong ka shnong. Ha kane ka jingiaid rally, la ia shim bynta naduh ki longkmie, ki longkpa, bad ki khun samla ka shnong, ki ba la rah lang ia ki lama iong, ki plakat, bad ki jingthoh ban pynrem. Hashwa kane, la don ka jingialang ha madan Yurim, ha ka ba la ioh ki jingkren katto katne na ki nongialam shnong ba thymmai, bad ki barim, ki ba la pynrem ia kata ka kam sniew u Training Phawa, ka ba la jia ha ka miet jong ka 3 tarik u Kyllalyngkot, 2024. Hadien ba la mih ka jingiahuri hura hapdeng ki arngut ki ba shong ha ka scooty, bad ki nongshong shnong, ka la poi ka jingtip shaduh u waheh shnong, kumta marmar u waheh shnong u la leit mih sha kata ka jaka ba jia. Ynda la poi ha kata ka jaka, ka la long ka ba jai jai. Hynrei katba katto katne por, ka ba mih biang ka jinghuri hura, ha ka ba utei u Training Phawa, u ba la wan kham hadien u la shim da u sdai, ban pynmynsaw ia kita ki nongialam shnong, ki ba thmu ban pynthanda ia ka shnong. La pyntip da u Ma Micky Lyngdoh, ia ka jingujor FIR, la dep ban leit ujor ha ka step 4 tarik ha thanat Lad Rymbai, da u para jong u. Bad na ka liang ki pulit, ki la pynkloi ia kane ka kam da ka ba register case, ka ba la poi shaduh ka ïing bishar ba don burom ha Khliehriat. Halor kane, na ka liang u Training, u la dep ban leit ai statement hynnin hi ka sngi, la ong u waheh shnong. Wa nga hi, em o ha le bynta. Tæ kam ram yong nga u nyngkong to, so kam GS, tæ to kam chnong. Ngam ye u lait na kani, wa lada ha yung ha sem, wa lada ha kur kmai, nga ha burom o ya ka duty ka yong nga. Lada ngam burom ya ka duty ka yong nga, pynyoh nga man u bru sep ai. Pynyoh nga sep ai, itæ i stad i tip, wa ka bei u pa ya nga, da hikai ya nga, da pynlut pynsep ya nga, lada ngam skhem yoh ha ki kjat ki nongrim, kawa nga em o, kawa nga ïeng o. Kawa ar nga em o, kawa ar ha ki bynta nga em o, ha ki kur ki kmai ki yong nga, bad kawa le nga em o, ha ki khon ki kti ki yong nga. Ka jingjynjar kawa eh tam sniaw o, chem o ha kani ka por. Hynrei kwah o ka jingkyrchan lane kwah o ka jingwarai lane kwah o ka jingya support na phi ki nongchong chnong. Deiwa ka ye ka katæ, wa phi u ngait phi, ka ye kawa jingpynlai ka yong i, khnang wa yow skhem i mynsiem o, yow skhem i rin ïeng o. Itæ da ni hi kwah o kyrpad le phi. Da kani ka por ham hol sniaw phær phi nga, ani emotional ka jak. Sniaw ngai ajan sniaw thui phi. Wa nga kamwa em ha ka le bynta, ngai ajan phi sniaw thui phi. Wa nu nu bru le, ndam hi u em ha kani bynta emotional. Tæ kani por, deiwa pynsniaw cha phi, wa mar sien mi i lini, kyrpad o ya waroh ki man pa, ki khynnah khynroo, um hoi ya dih beri phi, ya dih duma phi, ha wa lai luti i. Wa nda mi i lini, u lai phi chi syndon, cha thaiñ, cha si kynda chitai, ha wa kut u surok hitai. Kamwa lai lini, kamwa pynkut hitai, kamwa uiñ wan hitai, u ya lai phi jar jar, ki yung jar jar ki sem ki yong phi. Nuksa, lada em ki nong, ki wan na si kynda hini, wan poi. Tuber Kmai Chnong. Tæ ha ka miet 3 tarik yong ni u bnai kong January, em i khynnah ki yong i, le nang wa Assistant General Secretary chnong yong i, kiwa wan ke na surok heh, lai lu wan i tæ bot ti ni surok pok chnong. Man na poi, hai ni thaw ha pok chnong wa khuri kamar kot ne. Tæ em ka wi ka scooty kawa wan na wa na surok heh. Tæ speed ko, ha wa chong wi no na tæ request pa wa, wa chynna chynna. Da lai ko na jan. Kini ki lok wa em chru wa Assistant General Secretary chnong wi i. Tæ khyndiat ki, yoh khyndiat ki. Hadien wa yoh khyndiat ki. Kam ki bru yong ka chnong, da ka tæ de. Kam ki bru yong ka chnong, da ka tæ de. Klam ki yong i, i le lai bi. Kam ni but na jan i. Hitæ, da ka tæ ka scooty tæ ïeng ngo. Hadien da ïeng ngo. Tæ hiar ki tæ na arngut na scooty, de tæ sok yu Assistant Secretary chnong i, de tæ kura, de auri tæ, hadien u de auri tæ, na de u Assistant General Secretary, tæ sa yu ka phone un ne kti ti diang, de tæ phone sa u General Secretary chnong yong i, ne bynta u wan yu pynbiar ne, pynyakhlad ya katæ kulmar ko wa jia hitæ. Na ka liang u General Secretary, tæ khut u, u Secretary IFS, wa man na kam u chairman yong sena chnong tæ yong i, u ya lai lang, cheni thaw ko wa em jing kulmar. Tæ hadien u Secretary IFS da lai chwa u, da bete u GS an, yong i, da pynkhai wa su yung, da tanga da mi o. Nga khain ba o to jingjia ko wa, minor ko tu ko wa, juk ya auri, na. Tæ nga dang kre dang krum dang tho that tho. Sula yo, tho juti yo, tho muja u sap, to di por tlang ni kejam. Tæ hadin ni tæ, tæ mi a chalai, tæ wan tæ wi tæ kereta to nga ka yung nga hajan rok rok em ngo. Tæ wan ka wi kereta rong le, ko wa ya da u Training, ya ka chawa, ne ba da phone, tæ ki kena ya o, wa u wan u. De wa tæ de, nga le tæ hiar poi tai, tæ yoda thanda ka yaw, em ong de wa ya klai, ya choi kena. Tæ ya yin ka mu ya percha om tu kom. Nga poi tai mu du klam yo, pynwiar lane pynwiar khlad i kena, yo beh gi, yo ong wa Stephen de yo bichar ka kam ka don yo chnong. Tæ tang chi arles khan pu yo yin na do ke o he na, tæ pa yu changa de, pynhap wa da ka sdai wa chna special bha u. Hei, hei wa da kdok sbak na hini, ko ym ye u. U him na ne ym ye u kne la o, ne bha da kdok wa sbak na, tæ ka sdai ha kti o ko wa bok sai la da pok gari. Tæ da dunga. Tæ o mai tre u. Hadin tæ na dim nga tre da pai spai yo da man kha, tæ u lok wala lang o, na makla tæ so ya gari o. De ba tæ de pi yo o, pai da to ne. Tæ nga de sai phone o, de phone o cha. Thana Larmbai, so sar o si. De ba tæ de phone o sar, tæ ka to pin ha do o jia. Tæ mem u yi ra ba ta yo sar wa to. Em jingjia ri wa, pin su nga o ye kulmar bai ba ini. Sar sa ba wan, ba yi ri ga u control ne. Tæ liang sar, ong yang phone ka jang ne. Kawa, tæ liang ti ba ti i ge, state ke i rap duna ge manpower yang police, tæ duna bru gi pli, mem o mem ka i tæ mem ben gi wan. Hynrei, duna de wi le ngam em batai bini aki wa to. Di kam tæ ne. Tæ ong sar e wan i step ne. Tæ de, ne din tæ de nga de ka da ta khaw, de lai o, de chong sarok. De, u tæ pa yun o, le makla hadin yung nga to. De to, tæ du sekretari IVCS, u to pa yur be ya. De to u, hadin wa da to u, de klam u, yo, ju khudi o, Ba Train, Ba Train sa isa. Yo, Ba Train le dan nga, le dan nga, le. Hete wa klam ba dan nga, le, de pat u. Tæ wi rong bru, ka da wi rong bru, itæ bai ba em itæ, ne de kena gwa em itæ, tæ rak di o, tæ le bu gwa sa hospital sa Civil. Hadin ni tæ wan, ka da mem de bai ba itæ, tæ na ka diang, tæ start gari gi, tæ tiu ngi wa chong itæ, tæ tu wan ne, tæ tu perlu u driver wa o, tæ wan gi nga, tæ ong nga, ma pa kha nga, apoi thmu to da chapi. Tæ nga le, ban se hap sa ga tu tiar wa em pok gari o, wa yo da ya bon bai ba yo o. Kama yo yong nga, i kena tang gedeng, chere blang ong gedeng kian em haki. Mo lam em, chicken lam em, dei tnger lam em, wat sekretari VDP de o ge ya, de ko do wan pli. Tæ, kete to ke jingsnaw ke yong o ko wa, tip wa em sensi u mo, tip wa nut kom, tæ du kusai di ke tiar. Ne ba, tæ kam yo yong nga jing sket to, to klam dan hiu ya ki bru ki o, ki tæ wa phone pa wa no, ma to o bru, wa da he, ne ba kam TV ha chnong jok to, kam chairman yong wi ke dong, wa em ha chnong ke yong i. Katæ wan, ka man katæ at present, man u kam u Vice President, deilang wa ka Finance Secretary, yong ka Jaintia National Council, central body ka seng bhalang kawa em ha kani ka district ka yong i. Jingsngewsih hadooh man uwi no bru u wa ya kreh ya ka kam imlang sahlang, kam bha, ya ka kam yong ka seng bhalang. Toh em ka jingsngewthuh wa u wa toh mynta u wa wan hitu wa pynheh lane u ai ding wa ya ka sih ka roi, ya jingkulmar yong ki khynnah. Jingsngewsih toh u pau hitu toh u, ta dam ye u control ya kitu kiwa em hitu kiwa em opposition lane kiwa pyrchah ya kitu ki khynnah yong u. Toh u khut u yow pyrsa u yong u, pyrsa tre u, wei yow tæ u, wei tæ u paralok yong u, tæ u chynna chla, yow control, yow control ya kani. Hynrei u wan tæ pynheh wi sih, tæ ai ding biau, tæ sa du tæ tar, tæ ya kulmar, tæ chong, tæ mynsoi kamwa ar ngut. Tæ uwi khynnah le u dang khatra ka de snem, wa tæ le lai sadit u pli, ne sula da jet, tæ hini da mi khai ni ha pa yong u. Tæ uwi wan le da khai ni rot u pli yong u, da man major na. Wa tæ le manda khai ni rot u pli. Tæ nti bi ga na ga ye ga nongrim ne ga ye ga da wa u le u gam ni. Ne ba ya nga tang si, tang di yo, um slem tem yo do pa da do nga. Jingmut ini kam jingsngewthuh nga, jingmut wat em da yo bru na pa ka tia, pa ka bnai, pa ka snem. Ne ba him ka bu ya ka por, hawa em kani ka jing awria ka pai ba, tæ yo bia nga atak. Tæ nga kani wan ra ka jingsngewsih ya ka yung ka sem ka yong nga, ya ka kur ka jait ka yong nga, ya ka chnong ka thaw hi wa ra ka wi. Wa ka wi.